Ran annim meinisin chiechiei. Kot epwe afeiochukemi meinisin. Ewe Holy Spirit epwe guide, epwe emwenuk. Epwe guide us, Jises ewe epwe send. Epwe guide-ini meinisin truth. Epwe tonong non ekiekich ren ikenai ei fansoun meditation, esap chok eu fruit ren feioch nge pwan epwe asanapan meinisin fruit of preserve ren ach faith. Ei mettoch ren ach nukunuk, ach sipwe angei seni ewe feiochun Kot. Nupwen ei feioch, ei nukunuk epwe sokko seni ren emon me emon an nukunuk epwe pung. Ewe faith si kapas usun nanew, fansoun emon aramas epwe nukunuk, a nukunuk ren an Kot fos ngeni. Iwe ra mwitir ne kaeo ngeni pwan anneasochis ngeni. Iwe, nanew sa kapas usun an Abraham a ausening ngeni an Kot fos ngeni an epwe tou seni ewe neni e nom non. Ewin Kot a apasa ngeni met epwe fori, an Abraham epwe tou seni ikewe ie. Iwe Abraham a nom non an kinamwe non an nonnom ikewe ie, pwe i ewe meinapen an ewe family. Pwe pwan i emon mi win non an ewe family. Iwe non an nonnom mi nonnomoch. Ina pwata Abraham a wor ren an osukosuk ren ese wor noun semirit. Iwe nupwen an Kot a pwa ngeni, ewin Kot a apasa ngeni epwe tou seni an ewe family, seni imwan we. Iwe Paipen a apasa pwe ren nukunuk, Abraham a anneasochis nupwen an a kokko an epwe tou seni ngeni ewe neni epwe angei feiochun we. A anneasochis pwe epwe tou no ngeni ewe neni, iwe a receive an ewe feioch. Iwe a kaeo seni an epwe tou seni an ewe apinukunuk ren an ewe family. Iwe an ewe nukunuk pwe fan eu epwe winiti emon semenap. Non an ewe struggle, a kaeo an epwe nom non an nukunuk. Iwe, iei Abraham a kaeo ren ifa usun ei Kot mi anukunuk, a nukunuk, a kaeo ngeni an epwe anneasochisi Kot ren an ewe nukunuk. An ewe tong a anneasochis ngeni an Kot kapas ngeni. Kaeo an epwe anneasochisi Kot ren an anneasochis me nukunuk. Ai nuku pwe a akkom sinei Kot pwan non an ei experience ren Kot. Nupwen an a angei noun ewe at, a fen ipuku fite ier. Iwe mwirin 25 ier, Kot a ngeni an we pwon. A ngeni Abraham noun we. Abraham a fen wor. An a angei noun we a fen kaeo, a kaeo seni met Kot a ngeni, iwe a kaeo seni an epwe ngeni Kot unusen netipan non an tongei. Iwe nupwen Kot a ais are epwe angei noun we uwata won ewe chuk Moria. Iwe Kot a apasa ngeni pwe epwe uwata ikewe ia won ewe chuk Moria. Iwe Abraham ese wor met a era, pwe a anneasochisi non an nukunuk Kot. Iwe nupwen Kot a ereni pwe epwe tou seni Haran, ikewe ia a nom ie, epwe no ngeni ikewe ia a ereni epwe no ie, ese sinei ia ewe neni ia, nge Abraham a fori minne Kot a ereni, non an nukunuk a fori. Ewe tong an Abraham ngeni Kot mi sokkono, mi kaeo ngeni mwirin fite ier. Iwe nupwen an noun we a uputiw, iwe Kot ese sotuni an Abraham nukunuk, pwe nupwen ewe at a watteta, non an watteta, a nannapano an anneasochis ngeni seman we. Iwe sipwe mwo ekieki chiechiei ren ei wewe. Sipwe ekieki emon mwan a 100 ierin ren emon punuwan, ina ra wor nour, kemi sinei ifa usun ar emon epwe a emon inenap me semenap, nupwen ar ra nonnom non ewe koukun ier. Ewer, Abraham mi wor an weweiti usun famini ren noun we itan Ismael won ewe emon fefin. Iwe nupwen Isaac a uputiw, Ismael esap ewe emon noun a etto seni i, nge nupwen Isaac a uputiw, iwe kopwe ekieki ifa usun, nefiner mi arapakan fengen. Iwe Abraham a kaeo an epwe tongei Kot. Iwe i a sinei ifa usun auchean nukunuk non fite fansoun ier. Communion non Kot non faith, non nukunuk. Iwe ar we tong ngeni Kot a wewe ngeni pwe a emon friend ngeni Kot. Pwata? Met epwe met, epwe ifa usun ren ai situation? Ua kuna weires non ei sokkun, usun ekkei sokkun situation. Ua nennengeni Kot, ika ua sinei wesetan Kot, ika ngang mi weweiti, ika sinei ei nukunuk pwe meinisin non Universal Church, non mwichefenin Kot, ra sinei angei sokkopaten feioch usun chok Abraham an a nuku Kot. Nge remi mwo usun an Abraham fangeta noun we fan iten an nukunuk non Kot? Iwe ifa usun ar nukunuk non Kot? Remi usun an Abraham nukunuk, pwata? Epwe usun, mi usun. Pwata epwe usun? Eni pokiten non esap usun ar tong ngeni ar boyfriend me girlfriend, iwe pokiten a iei sokkun ar nukunuk. Pwata? Nge iei usun met Jises a apasa, sipwe auseningoch met an Jises kapas. Pwe a apasa, Jises a pwisin apasa, io a anneasochis ngeni ai kewe annuk. Nge io mi pwan weweiti me apwonueta, iwe i ewe mi tongeiei. Jises ese kapasen nukunuk, pwe kapasen tong. Ika pwe emon a tongeiei, io a tongeiei, epwe pwan kuna tong seni Semei we. Iwe ngang upwe pwan tongei i. Iwe upwe pwan pwarata usun ai tong ngeni. Ifa usun met wewen manifestation? Ika pwe io e tongei, ngang upwe kamochunuk met ua apasa, iwe Semei epwe pwan tongei. Iwe ika io a etto ngeni Semei we, iwe fori nonnomun ngeni Seman we. Ifa usun an epwe fis? Ika pwe iei, iwe en, chiechi, ika pwe Kot ese fori nenian non en, meinisin om nukunuk me met ka niapeni me angei, epwe ese wor namotan met ka angei. Pokiten ei epwe pwarata nge ese fiti met Kot a apasa, nge ese fori, ese pwarata usun Kot an ewe tong an Kot ngonuk. Ewe ennetin tong epwe wenechar chochono usun an Kot a pwar ngonuk an ewe tong, om kopwe tongeni angei an ewe Ngun mi Fen. Ina usun an Kot tong ngenikich. Iwe epwe tonong non kich, o nonnom non kich. Iwe non ach sipwe pwan fori ach nemenem, neniach non ewe Kot, epwe wor ach nukunuk me ach apwonueta an kewe emwen ngenikich me annuk, iwe epwe tongeni ennetata nge kich mi ennetin tongei Kot. Ewin, Abraham a esisinata an we tong ngeni Kot, a fori met Kot a apasa, iwe a pwan anneasochisi Kot. Iwe iei popun a etto ngeni Kot, iwe Kot a sotuni Abraham ren an epwe ani asor noun we ngeni Kot. Fokkun ina chok nupwen Kot a apasa ngeni Abraham, ausening, angei noum na, iwe feino ngeni ewe fonu, Kot a apasa ngeni pwe no ngeni ewe neni non Genesis chapter 22. Iwe a apasa ngeni Abraham usun an epwe uwei noun we, iwe iei usun om kopwe pwan apiru an Abraham we a kuna an Kot we sotuni. Nupwen Kot epwe sotuni kich, sipwe pwan apiru usun Abraham. Ese pwan wor an epwe kapas eis me anneasochis pwe a fori non an we anneasochis pwan an pwarata an tongei Kot. Nupwen a sotuni Abraham, a apasa, angei noum we akkanaemon, Isaac. Kot a men specific an epwe angei noun we akkanaemon, Isaac. Iwe, non om tongei kopwe feino ngeni ewe neni Kot a ereni epwe no ie, iwe epwe ani asor noun fan iten Kot. Iwe, Abraham a pwata nesosorusich, a amonata noun ewe donkey, iwe a angei ekkewe mettoch ennet, iwe a angei noun ewe akkanaemon, iwe a fetan. Iwe a ukukun, a take 12 ran an epwe tori ikewe ie. Iwe a nikitano meinisin, nenian, pisekin, iwe a fetanno usun met Kot a ereni epwe fori. Iwe Abraham a fori minne Kot a apasa non an nukunuk ren an epwe fori an we asor ngeni Kot ren noun we. Iwe Abraham a fori an we nukunuk, iei usun non an we nukunuk a fori met Kot a eisini an epwe ani asor noun we. Ewe pwan iei usun ach sipwe pwan fori usun Abraham. Sipwe pwan fori ach met Kot a erenikich sipwe fori non met a era pwe sipwe fori non ach sipwe asor ngeni. Iwe iei usun an ewe Ngun mi Fen a nom non Abraham ren an we anneasochis. Iwe nupwen Kot a ereni Abraham a wesen no ngeni ewe neni ren an nuku Kot, a mutata pwe epwe ani asor noun ewe akkanaemon. Iwe pokiten non an nukunuk, iwe a wor feiochun a monnota fan itan non an nonnom. Iwe Kot a sinei nge Abraham a ennetata usun an tongei Kot, nge Abraham ese chok ennetata an nukunuk pwe a pwarata usun an anneasochis me tongei Kot me an nukunuk. Nupwen Kot a ereni Abraham pwe epwe eani asor noun we, a fori pwe epwe pwarata ngeni aramas meinisin. Pwe Abraham epwe pwarata iei usun ngeni aramas meinisin pwe Kot e mochen ewe ennetin tong seni non netipach me pwan ach anneasochis usun minne Abraham a fori. Pwe pwan iei usun an Kot tongei kich aramas, a fangeno noun we anaemon pwe epwe etiw won fonufan, pwe epwe angasakich meinisin. Iwe ikewe, sa tongeni kuna, sa pwan tongeni weweiti pwe ese naf ach sipwe manifest ach nukunuk. Pwe non ach niapeni feioch seni Kot, epwe wor ach nukunuk ach sipwe tongeni manifest ewe tong. Iwe tong a tongeni pwarata usun ach tongei ach Kot non minne sia fori. Pwe Paipen a apasa pwe sipwe tongei Kot ren unusen netipach, unusen ekiekich, me unusen ach pochokun. Iwe ese pwan wor och me nukun, pwe iei met ei usun ei tong. Kot, Jises a kapas usun non John 14, John sopun 14, wokisin 21 tori 14. Anneani pwe kopwe tongeni kuna ewe tong Kot a mochen. Ese mecheres nge sipwe fori pwe sipwe tongeni sinei usun met Kot a mochen fan itach ach sipwe aea ewe tong fan iten Kot, pwe epwe pwarata usun ach nukunuk. Nge nupwen ach sipwe fori ach nukunuk, iwe a wor ach sipwe mwokutukut non ach sipwe fori usun angangen ewe nukunuk, ach sipwe akkomwa Kot. Iwe non om kopwe angei noum akkanemon, wata won ewe rongen asor. Iwe Kot ese mochen Isaac manauan ika chan. Nge met Kot a mochen, e mochen an Abraham ewe ngasangas, manauan we. Iwe a kuna nge Abraham a wesetan tongei. Iwe iei popun Kot a watiw ei pisekin appiru fan iten Abraham, pwe epwe nom non ach sipwe weweiti usun an epwe pwarata non uruo pwe iei tong, usun an Abraham we tong sipwe appiru. Iwe iei popun kich aramas sise tongeni angei ewe Ngun mi Fen. Nge sise sinei pwe sise tongeni angei pwe si mochen sipwe angei ewe feioch seni Kot nge ese wor ach nukunuk me ach pwarata ngeni Kot non ach sipwe angei unusen manauach ngeni Kot pwe epwe nemeni. Iwe use sinei nge wesewesen ai, ika kese wesewesen fangetani unusen om we tong ngeni Kot, iwe kese tongeni om kopwe angei ewe Ngun mi Fen. Ika kese fangetani om we ekkewe tong, usun an Abraham ewe tong, iwe kese tongeni angei ewe Ngun mi Fen. Pun kese fori usun netipen Kot met a apasa non an kewe annuk. A fite ierin om ka fori netipen Kot? Ika pwe en emon chon angang ngeni Kot, iwe epwe fan fite om kopwe angei wisom we nge kese mo fang unus manauom ngeni Kot, ika kese mo fang unus om we nukunuk ngeni Kot? Iwe nge kese mo, pokiten kese mo fangeta om we aewin tong, iwe Kot ese tongeni fangonuk an we feioch, pwe kese tongeni fangeta unus manauom ngeni Kot. Ika om we tong usun an Abraham a fangetani noun akkanemon Isaac. Iwe Kot a pwisin apasa non kapas pwe, io we ese tongei, iwe ese anomu ai we kapas. Iwe io ese fori ai kewe kapas, iwe i ese pwan nei. Ifa usun an ach sipwe receive ewe Ngun mi Fen an Kot? Ifa usun an ewe Kot Sam, Kot Nau, me ewe Kot Ngun mi Fen repwe etto, ika ewe aramas ese fangetani? Met en kopwe tongeni unus fangetani noum we ika noum we aewin at ika aewin nengin ngeni Kot? Ngang mi chemeni ren an inei we ereniei ekkei sokkun fan iten ei tong an Kot. Inei we emon fefin mi murinno, semei we emon mi chon angang. Iwe ir ra men anneasochis ngeni Kot. Iwe inei we i emon mi chon nennengeni met epwe feioch me tufich ngeni am we family. Ukukun am fumon non am we family. Iwe ngang ua men pwapwaiti ai we kokko seni Kot pwe upwe fori ei usun non ai angang ngeni. Iwe iei popun non ai pupunu, ua akkom Kot non mettoch meinisin, mwirin iwe ua anomu punuwei we pwe epwe second, epwe nampa ru fan ei Kot. Kot i epwe aewin non mettoch meinisin. Nesor sipwe kapas usun ei, ngang uwa nuku nge epwe affataochu non ach sipwe fos ren ei wewe nesor, iwe epwe affataochu ngenikich met sipwe tongeni sinei usun ei tong. Met e epetisuk om kopwe angei ewe Ngun mi Fen? Ika pwe kese tongeni obey met netipen Kot me an kewe annuk, iwe ennetin kese tongeni angei ewe Ngun mi Fen. Ika pwe si fangetani mettoch meinisin mi wor rech, mettoch meinisin esap muttiweno mwo och, iwe sipwe ngeni Kot non 100%, sisap pwan mwo anomu ekis, iwe ina met Kot e mochen, nupwen ach sipwe fang unus ngeni Kot, iwe sia tongeni angei ewe Holy Spirit me ewe ach we tong ngeni Kot a pwapwano usun an Abraham tongei Kot. Ina pwata tongei Kot ngang ua nuku nge epwe fis, mwirin nupwen ach sia fori ei usun minne netipen Kot. Iwe ewe Ngun mi Fen, iei ewe akauchean ach sipwe fori netipen Kot. Iwe ekiekiochu, sipwe tongeni affataochu non ach sipwe fos nesor.